Pinche perro ese. Puta, ¿cómo le hago? ¿Cómo le hago, hombre? Ah, tener pleito con las novias está duro, man. Voy a llamar a la cabrona. ¿Aló? ¿Por qué no me quiere contestar, mi amor? Mire, pues, yo no quiero estar peleando con usted, hombre. Usted sabe que no me gusta que nos peleemos, hombre. Porfa, que quiero llegar ahí con usted. ¿Dónde está usted ahorita? ¿Ah? ¿Está vendiendo ahorita? ¿Dónde? Donde venden taco. Sí, ahorita voy a bajar, ya, ya, si por ti me vine, usted sabe que está lejos mi casa. Aquí por el monumento estoy ahorita. Sí, pero ya no esté enojada, pues, bebé, ya no esté enojada, usted sabe que está su mero macho que va a ver con usted ahorita. ¡Ala! Sí, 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 mucho chucho usted, hombre, ah, cómo chinga. Ahorita llego, pues, ahorita llego. Va, mi amor. Wow, sí llego. Uy, qué rolona, man. ¿Qué onda? Amigos, órale. Ey, ¿qué fue? ¿Qué están haciendo? Tranza. Aquí con el barrio, con la clica. Clica, ¿sabes? Aguanta, aguanta. Aguanta, jo. Es Bornaldo, no puedes ver. Bornaldo. Bornaldo. Bornaldo, primo. Bornaldo, primo. Caso. Se te ve el cuate. Tan chalapso, vale. Ah, qué burro, qué baboso. Éxito, ay. Imagínate, oh, macha sin chumpa, ¿no? ¡Hombre! Que sí, es como tan cuate. Tan es grupo yet Yul Peyab', ya está cantante él, y ya está rapero Yul Peyab'. Así dicen todos, ¿ah? Tranquilo, primo, machoj, chungla, con todo la cochena, primo, este, abuela. Ya. Pago, baja. Buena onda. ¿A dónde va a ver los que, no? Machoj, amigo, me siento con amigo. Hago hune' paro, güey, ¿no? Es que... Va con representante, digo, ¿cómo llama, Nira? Ya se me lo he dicho, chachera. Hago hune' paro, güey, ¿no? Ay, con uno, vale, ni chiflada, güey, no. Toma, hune' serenata, y eso. Buena onda, oh, ya. Nervioso, kan, primo, tonto. Hichito, hichito, guano. Sí, ya me, macha, macha, sencho, me está un coche con igual. Digo, ¿cómo está? Chawa' hune' jumbo, chawa' hune' jumbo. ¿Cuánto jumbo vas? Tráelo. Grupo, chavito, si tenés jumbo, tráelo. Ah, te jumbo, grupo, chavito. Grupo. Grupo ahí, grupo ahí, de hecho, la, guau, tol Romántico, tol Tornado Azul. Tornado Azul. Torrente. Torrente. Ah, Torrente. Paling jam tak grupo tu', coy, paling jam tak kawanh, jala, Norocho, hala, jalan. Norocho. Oh, sí, ya. Pierna, ¿ves? Juan Tereno, Juan Tereno. ¿Sabes qué es esto? Con tierra. Ah, con tierra. Bueno, no, vamos a escuchar un, ¿no? Español. Wa' hune' jumbo, no. Desde ayer chawal ha' jumbo. Jumbo. Hable, hable, hable. Sabe, güey, Santa, güey. Ya. Traes pan, traes pan. Ay paspan, ilo. Matol limonada, eche. Tres pan, la cate. Ay paspan, ilo. Mucho bueno, no, Bornaldo, ya. Vamos, compara, güey, no. Ya, mame, la clavo ahí, güey. Dame, primo. Ya. Hueso, tú haz hueso, tú. Ya. Adiós, de. Una pan, la cate, ¿no? Ha' refresco. Ya, maj vaso, refresco. Bueno, maj vaso, ¿no? Ya. Chaparon tu vida, me chaparon tu vida. Ay, mata, pega, es mata. Agua con unos pruebas, un calán y se agarró la toma. Ay, mata, pega, vaya, ya está, que ni se ha dicho nada. En bocina, mate, chaca, en. Te cuesta. Y yo, Juan. Y yo, Juan. Ha' jumbo, ha' jumbo. Ya. Masuk, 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 18 años. Machoj, machoj. Machoj, amigo, machoj. Ay, casi, casi, amigo. Machoj. ¿Cómo que machoj, entonces? Machoj, amigo. Ah, amigo, ¿eh? Oye, rola, tía, pan, tú la más te echo que pan, igual. Oye, rola, ahí sigo, amigo. Hola, música. Machoj, amigo, machoj, amigo, ¿eh? Ya, ahí está, güey, el ocho. Ya, tiene la enfermedad de cocho. Has dicho, ¿cuánto tú, güey, que lo haces algo también? Ay, cotengue, güey, no. Ah, macha te gusta, full. Kok cok suwe muna kan tu wingan, om? Sawila kok kontak yo, sojorok nak kadi cikakas tu wingan. Baco, baco, saci gue. Oh, sí, suara lo sewa. Culpa. Amigo, cani manggula ya, kena aja ikas, nah. Ya, masih Bornaldo, pinche tío. Saya lihat kan itu nih, human ocho, yes, yes. A reclamarte, ich Asfalto ti' la. Ich Asfalto, Kaskan, Asfalto. Kaskan. Bueno, Chago, paro win, toma, Chago, paro. Kita jumbo, así la se chuta. Novia, tal gua, kalau cowok. Pero mira, están reclamando ya su jumbo. Sí, yo, chavo. Está chavo, hombre, ya, chavo. Ay, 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 ay. Itu chawil telah kata tadi kok. Mira, si no. Uno aliviano de, ¿no? Bueno, ya, ya, ya. Gila, gila. Tonh sini, tonh sini. Gila. Gila ch'en, om. Antai sempa falso ch'en melyu, Dina. Machoj, machoj. Vamos a levantar tu pantalón. Ulit ay, kal melyu, alas, weta, nom, falso ch'en, om. Falso ch'en. Oh, falso ch'en. Ay, tinggi ch'en, falso ch'en. Capek, kal. Recto, recto melyu. 10 ch'en. Machoj, 100 ch'en, 100 ch'en. No, 10, 10. Machoj, 100 melyu. 10, machoj, 10, 10, va. Seguro pa' llevar refresco, machoj, sudah tiga vueltas, uy. Chacho, está bueno. Tato iscumpleaños inviejahan, om, ay pax jugar, güey, no. Cumpleaños, güey. Dígale, bojito. Y como así, otro cuate. Suelta y ya. Ich patrón hanom, ich ala huna, om. Suelta, le ganó. Kochi al chance, cancela. Ich a San Antonio, kochi al chance. Ich Colocho, ¿cómo está ich Colocho? Patrón, naj patrón. Ángel de Yul Peyab'. Kochi al chilo, ¿no? Buena onda, ah, mudo. Ich Paiko yinh, ya, Eduardo, ich Chalo, ich Yisha, ya' Eduardo San Marcos. Ah, machoj primo, lo machoj, Juan, chingón, buena onda, chingón, sí. Romántica en Popti', en español, en inglés. Todo lo que agarras. Merengue, algo, merengue. Cumbia, salsa, ensalada. Sunil. No, va. Mayonesa. Sí, pues. Ya, vamos, para un vino, si no. Mach pena, Bornaldo, hombre. Estamos, sí. Ay, Dios. Choco Pichal, se está, güey. 15 y son 15 años. Estamos, sí, cuate. Tócale, tócale. Chucho, vamos. Ya, pues, buena onda, Choco, buena onda, buena onda. Así no, pecho cocinado. Patrulla, así te. Vamos, esto todo, patrulla, ahí se la dio. Machoj, machoj, chala. Estamos. Bueno, van, bueno, van, bueno, no, te wingan. Mama, mira, este ya se coció. Ay, déjalo allí, ¿caso es por vos se coció, pues? Si es para los clientes. Pero es que pasa que ya se está quemando. No, déjalo allí. ¿No miras, pues? Estaba esperando a ver qué va a pasar, si ojalá que se venda. Mama, saber si se va a vender. Mire la hora que es, ya es tarde. Ah, que si no tengo reloj, mija, pero no importa, eso vas a comer mañana, pasado. Mire, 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 ve, ya es tarde. Tenés razón. Ay, mija. Pero mañana, pasado, sí vas a comer, basta. Tenés 3 días. Ah, no. Tres tiempos mañana, tres tiempos pasado. Basta, lo acabas. Pero saber si será. ¿Por qué no esperamos otro rato? Saber si va él a venir. ¿Por qué, pues? Porque nos peleamos. Pero es tu cumpleaños, mija. Es mi cumpleaños, pues, pero cumpleaños más desgraciado que voy a tener yo, ve. ¿Qué hiciste otra vez? ¿Te enojaste con él de la nada? Es que... Mera maña, no entendés qué dice uno. No viene él. ¿Pero qué hiciste? ¿Qué hiciste? No hice nada, solo pensó él que porque es mi cumpleaños me va a dar regalo. Eso pensó él, por eso me dejó él. ¿Acaso le estoy pidiendo algo a él, pues? Pobre del muchacho, por vos. ¿Ahora qué vas a hacer? No sé. Pobre del muchacho, en vez que a favor de mí vas. También pobre de tu hija, pero a la vez pobre del muchacho. Pero, ¿qué culpa tengo yo de lo que él hizo? Ni modo, mija, pero agarrá tu pescuezo ahí, es tu regalo. Aquí está, ve, ¿no te gusta este? Ve, mama, tan galán el pescuezo. Es tuyo, si es tu cumpleaños, no, mira. Ah, gracias, mama. Sí, hay pellejo también. Que fuera yo chucho. Hay chop, mira. ¿Qué vamos a hacer? Esperamos otro rato. Hay que esperar otro ratito a ver qué pasa. Ojalá que pase la gente. Ya se está quemando el... Ay, sí, se me olvidó moverlo. Kaw kila, kaw mau? Kaw kila, amigo. Eche malo, yo primo, hombre. Usted cabe, hombre. Ay, este, ay, ya tú, este, ay, tú, me dijo, Marimba orquesta Consideración, Constelación. Constelación. Cuate, hombre. Ya, istol chilo, ya, hombre. Istol chilo, ya. Ya, acá, pues, como, ahí, yo. Ya, más lugar, más lugar. Nah, mi ay chakach ni, no, te las pe al so. No solo que ni caliente. Amigo, amigo, es que ay koko al wina, ¿no? Machoj, hombre, tonh nichan joroba, pela hombre con tiste. Es que nichan hola, las wes las xota, al chas, pagi hernia, digo. Era que cuate, om, ton novio. No importa la hernia. Un, wetan, un, wetan. Una machetola. Ey, ey, amigo. Pitnan, güey. Sí, hombre. Ey, ey, las mañanitas, las mañanitas, por favor. Las mañanitas tapatías de ayer y hoy. Ahorita ves. Ponte, chico, por favor, ya. Canto al pie de tu ventana, pa' que sepas que te quiero. Eso. Tú a mí no me quieres nada. Ni porque yo me muero. Vete a la chingada. Macho, Machoj, machoj, mañanitas. Estas son las mañanitas. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. A las muchachitas lindas. Pero lástima que esta no es linda. ¡Ey! ¡Machoj, machoj, machoj! Maja, na maxwal linda an, kixhi kata, to chanh cham capibara, ye ko cham capibara, capibara. Ya, awal te xuka no, machoj? Machoj, tú, bella idiota. Solo con verte me da un poco de náusea. ¿Qué tal si te beso o me da hambre, ya está? Machoj, amigo, machoj, machoj, es que, ay, cómo, amigo, no, ya, gracias, tío. Sí. Nada, tío, lo malo, tío. ¡Ey, ey, ey! ¡Te toca, primo! ¡Arranca! ¿Cómo está eso? ¿Qué? ¿Cómo está eso? ¿Qué? Se mira, tío. Bueno. Bueno, no. Se fue a Jumbo, amigo, se fue a Jumbo. En serio, en serio. No, cuate. Ahora sí, en serio. Ay hune' nima ni piskola, ¿ah? Piskola. Puta escular. Ay hun sninko choche, bestial. Choche, ah. Lastimosamente, alguien se me adelantó. ¿Cuántas veces? Adelantó. Tráela, tía. Machoj, yo digo, se da pito, chavo, mata piskola, chavala. Bueno, ahí. Ah, machoj, primo, om. Pis babao, pis babao. Ya. Pis babao, pis babao. Machoj, chala, xikta yul nha, om. Ya, om. Amor mío, ¿podemos entrar? Machoj, no, kota kati, om. Ugino ayun, ugino ayun. Ay, ay, tamal. Ay, xipich. Yo, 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 tonh, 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 ay, xipich. Ay, xipich. Ay, xipich. Ay, xipich. Ah, tayo to ko chelo, sam spich, a mí, a mí. Como ko Chencha. Ay, ko Chencha. Con permiso. Ya, soke modo yo, naj novio, Babi Tom. Ya. Ven. Mira. Agarra, si sekarang, bro. Ya, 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 hombre. Ya, es que, kila, ya, sekarang. Kila, kila, kila. Cosa, bro. Kila, kila, kila. Ya, ¿cuál es? Ya, ya. Tienes que hacer así, ve. Oh, es que en un futuro ser un bailarín. De repente te toca bailarina, a mí tú vas a ser bailarina, ¿verdad? Porque mi su tú, che, güey. Pruebe, pues, mi amor, pruebe su ratito, pero no mucho se va a mover por eso. Laco. Laco. Kitwi, kitwi, no, kalelu. Haka, kol, kol, kol. Name de tutora, ¿no? Chaval, mata, güey, una vez te toca, ¿no? A mami, a miyay. Buenas noches, buenos días a todos. Chonhko pithe to hune' pit tet yonhi' an ti', chonhi' anh ko kan chil, pit. A ver. A ver. Estamos listos, José, la. Ah, churros, no. ¿Cómo? ¿Te va a pasar, primo? Espera. Oh, ala. Mire, mi amor, mire, mi vida, mire, mire, mire. Ah, lo traje para usted. Oh, mire. Falta esto, falta esto. Quisiera volver a quererte, volver a tenerte cerca de mí. Mis ojos lloran por ti. Entonces, tanto, tanto, no lo puedo negar. No sé cómo de mi vida te pudiste marchar. Dale, primo. Primo, dale. Más, más agua sin tu amor. Más agua. Dale, primo. Machoj ya, mu balo, ándale, que tan primo. Ah, bueno, bueno. Tenemos diferente fuerte, primo. Ey, mamita. Dame tu cosita. Oxhimi mach chawoche nati', kat tonh hawoche na, nyamo nati', kana kili na, xagen no chara isam na, kocha gen no' cotorro. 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 Dame un me. Me. Dame un grr. Grr. ¿Qué? Mamacita preciosa, cuerpo de sirena, barriga de tepocate, eres tan hermosa. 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 Ay, hermosa. Kachamban ni kanebo, yej chumbe koxol kape, yet chili no' chap. Chep. Chep. Chap, ay, chap, machoj, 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 chap, chap, chap. Ay, ay, machoj, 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 tu machoj, ako chap, tuan. Machoj. Balik, balik. Xhuti, ¿no? Xhuti. Ya, yil ya', mano, no, chon̈ n̈ohchahan. Ya más bien. Ay, si ves, ya jamás. Mi', ox mi chawa' pitx hab'le an, yamo walon̈an, chon̈ n̈ohchahan. N̈ohchahan. May tet chiko hab'en sama, pitx ko hab'en, pitx ko ka', pitx, mi'. Chupas, Juan, chupas, Juan. Ako, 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 nu hab'e. Ala, mami es bien lista. Tat hun xhwalta wet ti'an, matxa chala k'ul, wal ixim pitx listoxa ixim. Tat ay ixim matxa wokin̈, kachan tzin hak'ul. Ya. Tú debes llegar un rato. Dale, primo. Yo sé que vas a ganar. Dale, hombre. Wal tzi wal pensar, haka' kili ti', haka' hune' ti', hawet tu'. Yini, kape, osimo, kalimo, pecha, leje, gana y todo, como wale. Ya', haka' we ye we, kan txotun freno an, txo' ko we, wala tu', txo' ko chan. Txo' sinkia intxo'. Wan kami txo' ta kabo punta la crédito, txo' ay chachan. Talo. Aguas con un pellejo, kat mana. Aguas con un pellejo, txo' kal mani. Entonces, txop, chawoche. Machoj, chati. Machoj, wal txop tu', ay. Mira, chaval, mira, ka no sas, no sas, yul no' lis. Tiró su tamal. Tiró su tamal. Machoj, machoj, ay, ko chano. Ay, ko inha, salí, hombre. Ya. ¿Qué es este? Toma, chira, como sorpresa, como fiesta sorpresa. Fiesta, fiesta. Chin tak'e, chin an matotek no' chin. Ay, kam, hombre. Ay, kam, hombre. Ay txop, ay txop. An toh, tok'e ti', ixim pitx. Chuchito, ¿sabes? Ay, Agarren el de ustedes, pues, hombre. Una tamal. Pero agarren ustedes. Machoj. Machoj, on̈ invitan yilan hachana, güey. Ya. Ya, está, ya, ya. ¿Me vas a dar tu tamal? Aquí está, güey. Gracias. Coca, no es tuya, ni mía, ni. Ah, pobre pitx. Wan̈e tan̈, wan̈e tan̈. Ya, machoj, coma, coma. No hablan, no hablan. Wa' haskula, pitx, mimi, chu ko. Ay, pues, habla, pinche. Ahora ya. Machoj, machoj, tzet woche. Mame, tala rojo, yul ikana, kaj yul, kaj yul pitx. Mame, kaj yul. Kaj yul. Kaj yul. Way, ko kajal chi wila. Cham, txitam. Ay, ya, txitam no'. Txitam no'. Txitam no', txitam no'. Juntos nos vamos, juntos venimos. Arreglate con ella, primo. Arreglate. Órale, primo. Machoj, está coche. Órale, primo. Órale, órale. Amigo. Órale, primo. Este, ay, disculpa, amigo. ¿De quién es él? Sí, cariño, yo soy el picha suave, ¿eh? ¿De quién es él? Dijiste que es mío. Sí, pero, pero aquel día que te peleaste, vino él una vez conmigo. De ahí yo digo que sí. Pegó el de uno. Pegó el de dos. Lana, b'idiya. Mach china yeko, ¿eh? Eso, viva. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Bueno, cerota. Ah, espera que se... De veras. Gracias por la serenata. Por la... Mach xkanopax melyuhan, hintohla grupohan, xhis jumbo, no, xhupa pitx nan. Ya', matzet chi an, ta wa' tan, matzet xhu, ma tan. Desgraciado, lejos que la gente va, cerota. No, pues si cae, va, te dirán, desgraciada. Mierda, así es como queda uno, ve, solo invierte uno para nada, me lleva. Chingadera. Ay, tú la. Dios mío, wamigo. Triste wamigo, triste en vida, an cho'. Buena onda, buena onda. Machoj, sin ya' trae de cerotaron. Es que aguanta, primo. Aguanta, primo. Xjilan, enamorado wamigo. Es que de por chingar, mach on̈ b'itnihan, primo. Mach on̈ b'itnihan, como xjilan ch'ok' yeko, primito, ch'ok' yeko. Mach k'ul on̈, mach, es que wala. Es que ahí te chulan, ¿no? Ixa chuta, no es que tu maldito. No es que. Mach hab'ana ho', mach hab'ana ho'. Machoj, no es que camisa, era onda. Mierda, que no es para tanto. Yo toma, mach xhin k'ulan, onda, man. Estamos jacan desesperado, mano. Ay hun tzet, kaw tahan, primo. Kaw tahan, kaw tahan. Te toca, amigo. Vieja. Manel, vieja de lo. Naj Manel. Naj colocho tu'. Oh, ¿qué has visto? Yo que todo esto de feo te esculis, te Yet tu', ni. Yet tu'. Mira, hombre, acá, hermana, vamos, vamos. Ah, la gran púchica. Estás muy agresivo, primo. Ya, tranquilo. Tú no abajo. Es más guapo. Tú no abajo. Más que cochao. Machoj, hijo. Ay, coche. Chuta, ni te chuali k'ul, ni nawal ya'. Oh, machoj, machoj. Hagamos, ¿quién se puede hacer? Hagamos, toma, Andá por ahí, primo, andá a buscarlo. No. Ya no quiere hablar con nosotros. Ahí tú, no, pucha, Bornaldo, hombre, pisa. Ita, machoj, vas a ir por la familia. Oy, oy, oy. Ko he kan wuxh, ti' Juan. Ila, hombre. Tariti, tariti. El de Juan. El de Juan. Bien vergueado de una vez. Tú dices, Juan. Párenlo. Párate, párate. Todavía que tengo. Demostrá, demostrá que te vas. Ahí tú, ahí tú, ninja, ahí tú, ninja. Así, así, así. Dale, Juan, dale, Juan, dale, Juan. Dale, Juan. Eso, eso mero. Viva, viva. Pucha, chico, chao. Manel, hombre. Ita, Juan. ¿Te rindes? El Bornaldo, hombre, Bornaldo. Acá no, hombre. No, hombre. Acá no, hombre. No, hombre. Acá no, hombre.